Александр Сергеевич Пушкин. «Анна Кернге». Элес эдип алдымда кӧрӱн келген сен эдиҥ, элеҥделген јарашла кӧзим одын чагылткан. Темей эрик кечире эсте арткан айтканыҥ, тургак ӧйлӧр ӧткӱре эрке кӧргӧн кӧстӧриҥ. Јылышлаган јылдарла амадулар таркады, јылыйылган ижемдий ле алкы бойыҥ ундылды. Караҥуйлык кабында кайра кӱндер ӧтлӧгӧн, карыгыш табында кызу сӱӱжим кыйналган. Кудум ойто ойгонды, сени база кӧргӧм лӧ, кулгазынду јарашты сонуркайдым ойто ло. Јӱрек сӱӱштӱ согужы јӱрӱмимди јаҥыртты, јарык ойто ачылды, јаштар сӱӱште коштолды. Сергей Александрович Есенин. Шагане сен, Шаганем, мен не, соок јердиҥ бе, сеге белен куучыным, ай алдында аштарым, Шагане сен, Шаганем. Мен не, соок јердиҥ бе, ондогы ай јараш ай, Шираз јараш болзо до, Рязань јерим артык не. Мен не, соок јердиҥ бе, сеге белен куучыным, бу чачтарым арыштаҥ, сыйма, ӧр дӧ кӱӱниҥде, оорузын мен сеспезим, сеге белен куучыным. Ай алдында аштарды быјыраш чач керелеер, нени ле эт, каткыргын, эзим јаҥыс ойгоспо, алтын ажым тийбегин. Шагане сен, Шаганем. Ох, јеримде тӱҥейлеш, сеге тӱҥей кыс бар не, айса болзо карыгат, Шагане сен, Шаганем. Владимир Семёнович Высоцкий. Кызыл иҥир кылыштый јалтырт эткен бийиктей, ӧлӱм јемзейт јаныстай, тартыш эртен, боочылай кӧмӱлет взвод булутта. Куучындарды токтодоор, ичкери ле ӧрӧ, ондозы кӧрӱнер. Бу бистиҥ туулар не, олор биске болужар. Мынаҥ озо немец ол бу сӱмерди јеҥишкен, тайкыларда аргадалган, айса болзо эмди ол автомадын белетей. Куучындарды токтодоор, ичкери ле ӧрӧ, ондозы кӧрӱнер. Бу бистиҥ туулар не, олор биске болужар. Ойто ло сен бу јерде, азыйдый ла јиит омок, тандалайда ол кӱлӱк, келер согуш кӱӱнзелде, бот олорды јоголток. Куучындарды токтодоор, ичкери ле ӧрӧ, ондозы кӧрӱнер. Бу бистиҥ туулар не, олор биске болужар. Сын бажында јыладыс, ол нӧкӧр јаратта, табаруны сакыйдыс, је ӧштӱбис амырда, олор бӱгӱн каткыда. Куучындарды токтодоор, ичкери ле ӧрӧ, ондозы кӧрӱнер. Бу бистиҥ туулар не, олор биске болужар. «Алтай тилим». Амыргыдый ӱнгӱрин агын суулар сыйлаган, кизиреген катузын кӱкӱрттердеҥ алынган. Ал-санааны айттырткан алтай тилим энемдий, билим-билик таныткан байлык тилим адамдый. Эмчек сӱтле кожулып, кижи эткен тилим бу, эрмектенип, куучындап, кожоҥдогон тилим бу. Тилим кӱӱзин сананзам, јӱзӱн куштар ӱниндий, тилдене ле айдынзам, чек јотконныҥ ыйындый. Энем айткан сӧсти мен эмди незин солыйтам, эт-јӱректе тазылын эпјоксынып јерийтем. Чӧрӱ болзо чӧрӱ ле, чийне болзо чийне ле, айткан сӧзим — аткан ок, айлан келер јаҥы јок. Јаҥар кӱӱлӱ алкантан карган энем эзимде, кожоҥ была айдынтан јаан энем де санаамда. Алкыш сӧстиҥ ойгорын агаларым јартаган, јаҥар кожоҥ јаражын јеҥелерим сыйлаган. Кайран Алтай јажыдын бу тилимле ачадым, кару тӧрӧл улузын бу тилимле оҥдойдым. Лазарь Васильевич Кокышевтиҥ эземине. Ак чаазындап шӱӱгени ал-санаабыс кеҥиткей, ак сананып эткени алкыштанып јарыткай. Јӱрӱм сӱӱштӱ јӱргени јозок болуп улалгай, јакшылыкты тоогоны јерлештерди кӧкиткей. Алтайыстыҥ уулыныҥ ады-јолы ӱргӱлјик, албатызын сӱӱгенниҥ ат-нерези мӧҥкӱлик. Сӧс-јуруктыҥ усчылы, бу ла коштой иштенген, сӧгӧ айткан куучыны ой-бойысты кайкаткан. Јыбаш нени айтса ла, куучын болуп калатан, јабар сӧзи јогыла кӱӱнибисти бийлентен. Айткан эптӱ сӧзинеҥ оморкодулу болгоныс, айланчыкту айлынаҥ ойлодулу чыктаныс. Бичиктеген јӱрӱми эр-јажыска јарыткай, бӱдӱмјилӱ эткени элен-чакка чалыгай.